Ukampi yatiyäwinaka, jichhaxa khaysa municipio Corocoro uksaruw purt'arakiñäni markachirinaka. Niyakiw yatipxaraktax uksa tuqin autoridades municipales arsuwayapxarakchin jaya pasiri urunakaxa empresa minera Corocoro q'añuchaschispaya jawirapa. Uksa tuqitxa trabajadores mineros jupanakaxa qhanañchawayapxarakiwa, janiwa ukhamäkiti, jan ukasti irnaqataskiwa kamachinakarjama sasina ukhamata arst'awayapxaraki. Provincia Pacajes, municipio de Corocoro markanxa qhuya minanakawa utjaraki. Aka qhipa urunakanxa pacha q'añuchawinakawa utji sasina arunakawa utjawayaraki. Uksa taypitxa trabajadores mineros qhuya mina Corocoro markan irnaqirinaka uka kikipa yatxatatanakasa qhanañcht'awayapxarakiwa. Empresa minera Corocoro markanxa janiwa utjkarakiti contaminación, pacharu ñanqhachawinakaxa sasinawa arsuniwayapxi irnaqirinakaxa. Ukampirusa kunjamatixa kamachinakanxa qillqantataki empresas mineras irnaqapxañapatakixa ukhamarjamawa phuqt'apxarakitapa. Niyakixaya sapa maranakanxa informe de monitoreo ambiental de empresa minera ukaxa luqtatarakitaynawa Ministerio de Minería tuqinakaru uka kikipa medioambiental tuqinakarusa sasaw arst'aniwayaraki Sandy Rodríguez, jefe de medio ambiente Comibol yatxatataxa. Tenemos el límite en la norma permitida, por ejemplo, para CO tenemos 40 miligramos por metro cúbico. El año 2011 ha sido 1,14, el año 2013 menor a 1, el 2014 menor a 1, el 2014 35, el 2015 1,2. O sea, estamos dentro de los parámetros. Ahora, para garantizar que las actividades de la empresa minera no están afectando negativamente al curso de agua, se ha hecho un muestreo en cuatro puntos, al nivel del puente, luego en uno de los afluentes del río Huaychuli y en dos lugares más donde se une el afluente. Y ninguno de los valores que tenemos ahorita en nuestras hojas de trabajo está fuera de los límites. Más bien estamos en alrededor de 7 en pH. Ukhamarakiwa qhuya minar irnaqt'irinakax sawayapxaraki, uywanakas markachir pachpasa, janiwa kuna jan walt'ayatasa uñjasitäkiti. Niyakixaya jach'a yatxatatankampixa irnaqt'atächitapaxa, empresa minera manqhanxa kunjamas jark'aqaña maluchawinakatxa. Este mineral tres cuartos o el mineral grueso se almacena temporalmente en un silo, ¿no? Este mineral, mediante correas transportadoras, lo dosificamos en este aglomerador con ácido sulfúrico. Ingenieros yatxatatanakaxa, empresa minera de Corocoro tuqinx uñacht'awayapxarakiwa, kunjamasa irnaqapxi, kunjamasa uka pachparu umanakasa yanapt'araki. Yamakisa janiw kawksarusa larama samin umaxa mistkarakiti, q'ala jark'antatawa sasaw qhanañcht'apxaraki akhamata. Si es agua, pero se brota allá a campo, sí puede ser contaminante, parece. Eso sí, eso sí. Pero nosotros tenemos varios lugares de contención para que pase al otro, ¿no? Sí, eso. Mineral cobre qalanakatxa apsupxarakirïtaynawa láminas, jan ukaxa planchas, cobres metálicas, ukatx qhipqhiparuxa aljañatakiwa wakicht'atäxaraki.